መርሐባ ብኩም ወደለ ዲብ ሀሌኩም ቀድረ ሰላመትነ ከበጦ ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት። አዘ ለተሌ በርናምጅ ቴራብ ቱ። እትሊ ናይ ዮም በርናምጅ ቴራብ ሙሲቀት ዓዳት ለልብል አርእስ እግሉ እግል ንትናወል ቱ። እሊ አርእስ እሊ ብዙሕ ለንትናወል አው ብዙሕ አርእስ ለተንክፍ በርናምጅ ምንማ ቱ። እትሊ ናይ ዮም ላኪን እብ ክሱስ ትልህየ ዓዳት ፍርቀት ስብሪት ዲቡ እግል ንረክዝ ቱ። እትሊ ተውዴሕ እግል ለህበና መስኡል ፍርቀት ዓዳት ፍርቀት ስብሪት አሰይድ አሕመድ እብራሂም ሰቤ ምስልና ዲብ ስቱድዮ ሀላ። እብ ስም ኩሎም መተቅብለት ወክድ እንዴ ህቤና ወተውዴሕ እግል ለህበና እትላ አካን ምጽአቱ እንዴ ሐመድኮሆ እግል ሐልፍ ሐዜነ። እባ ዲብ ወክቱ ለነሐብረኩም እብ ተለፎናት እንዴ እተሰልኩም እግል ትስአሎ ሄኒ ወመሻረከትኩም እግል ተአግዱ ሄኒ ሰእየትና ታ። ከአሰይድ አሕመድ ሰልፍ ኩሉ ወቀደም ኩሉ አሰናይ ደሐን መጽአከ ዲብ እብል፣ ክምሰል መእተይ እግል ልግበእ እግልነ፣ ፍርቀት ስብሪት ከልፍየት ናያ አው ክሱስ ለፍርቀት እግል ተትሃጅከነ። አወል ናይለ ወዴኩም እግሌ ዕዙመት ሐምዴ እቀድም። ምን እንደ አተላሌና ፍርቀት ስብሪት እንደ እምብል እንደ ህሌና ፍርቀት ዐባይ ፍርቀት ደውለት ተ መዓነት። አሳስ ፍርቀት ስብሪት ከፎ መጸት፣ በየ ተአሰሰት፣ ምዶል ተአሰሰት እምብል እንደ ህሌና፣ ምን ኩሉ ክፍላት ናይ ዴሽ ዲብ እያም ሰውረት ለገይስ ዐላ፣ ምን ፍርቀት ተንዚም እንደ አስተብዴከ ናይ ክፍለ ሰራዊታት፣ ናይ ለትፈናተ ክፍልታት ዐለ ዲበ ናይ ተንዚም ሐቆ ሕርየት 91 ለትከወነት ተ። ምን ኩሉ ቆምያት ናይ ኤሪትርያ ምን ትስዒት ለቆምያት ለሸምል እንደ ገአት፣ እብ ክም 60 ነፈር እቡ ምን ዐደድ 60 ወለዐል ለገብእ እቡ ለትከወነት ፍርቀት ስብሪት ተ። እተ እያም ለሀይ ፍርቀት ዓዳት ወተቃሊድ ፍርቀት ትበህል ዐለት ናይ ትራስ አው ያተል እንብል ለዐልነ። እለ ፍርቀት ስብሪት ለትበህል ላኪን ዲብ 1995 ዲብለ ፈግረት እታ ተስሜት። ላመ ስሜተት ለጻብጠ እንደ ህሌኮ ለተርጀማታ ይዓነት፣ ውርስ ምን አብዕቦታት ዲብ አብዕቦታት ለተሐላለፍ፣ እብ ሉቀት ትግረይት ወእብ ማይ ብዳዌት፣ ስብሪት መዕነት ሓጀት ምን አብዕብከ ዲብ አብዕብካ ሰይፍ ልግባእ፣ ሓጀት ለትትዐዴ፣ ውርሰት እበ ለፋግረት ተ ለስሜት ይአን ሀብናህ። እዘ ተ ኩሉ ሰብ በሸምልቱ በለቱ። አዮ፣ እግል ኩሉ ሰብ በሸምልቱ። ግሩም፣ አዜ ዲብ አርእስና እግል ነአቅብል ትልህያ ሙሲቀት ዓዳት እምብል ዲብ ህሌና፣ ሚ ወሚ መሻቀይ ከምክም? አዮ፣ ለትልህያ እንደ ትብል እንደ ህሌከ ጅዙእ ቱ ኦሮት ትልህያ ብእንክሩ። ወአላት ሙዚቀት እንደ ትብል ህሌከ ሄኒ ኦሮት፣ ሄኒ መሻቀይ ጅዙእ ኦሮት ክልኢቱ ነናዩ ክፍል ብ ያኒ። አደ ለትልህያ ትብል እንደ ህሌከ ለትፈናተ ትልህያ ኖስ እተ ነፍሱ እተ ጅዋሁ ብዙሕ ተ ለሸምል። እትተለ ሐቆ ገብአካ ምን ለአትሐዜካ። ልቡ መሳስዓት አላት ናይ ትልህያ ለአትሐዜካ። ሞረ በሉ፣ ሰይፍ በሉ፣ ገለብ በሉ፣ ኮናት በሉ፣ ለትፈናተ ለአትሐዜካ። እሊ መተላየ ለእትጸብጦ ለአላት ናይላ ናይ ትልህያ እምብሉ ቱ ያኒ። ምስሉ ሐቆ ትልህያ አንበትከ ሄኒ፣ እቱ ለትለብሱ መላብስ ሀላ፣ ሰርጎ ሀላ፣ ጉድሎ ሀላ፣ ጨገር ሀላ፣ መደርገፍ ሀላ፣ ብዙሕ እሊ ሸምል ትልህያ እንተ ትብል፣ ለትልህያ ባይነ ኢኮን። እግለ ትልህያ ለትልህያ ለለአተብህሉ ሚቱ ወለ ለእገርሙ። ብዙሕ ዐለ እግሉ ምነ መላብስ ኩሉ እንጸበጥና። ምስሉ እተ አላት ናይ ሙዚቀት ሐቆ መጽአከ ሄኒ፣ ለትልህያ ሄኒ እምበል አላት ለሙዚቀት ሄኒ እግል ልግባእ ኢቀድርኒ። እግልሚ ኮበሮ አሳስ ቲ ያኒ። ኮበሮ ሐቆ ሀላ፣ እግል ትሕሌ ወእግል ትሳዕስዕ ትቀድርኒ። መሀመ ሸእ ኮበሮ ኦሮት አሳስ ምና አላት ናይ ሙዚቀት መዓነት። እት አይ ቆምያት። ብዕድ አላት ናይ ሙዚቀት እግል ትሓበር እት ትቀድር፣ ክራር ልትሓበር ቀድር፣ ሸምበቆ ልትሓበር ቀድር፣ ውብል አራት ሀለ ጥውር ከማን፣ ከረ ሳክስ፣ ኦርጋን፣ እሊታት ልኦላ ሀለ ብዙሕ ሀለ፣ ላኪን እሊ ለተ ሙዚቀት ልጥውር ሰበት፣ እተ ናይለ ትራስ ንትሃገ ሰበት ህሌና፣ ከረ ዋጣ ሀላ፣ በገና ልቡል ሀላ፣ ቤስ ክራር ሀላ፣ ክሱሰን እትሊ ናይለ ወላ ጣሸት ሀላ፣ እሊታት ልእምብሉ፣ ወሙዚቀት ወለ ፋምፋም ልእምብሉ፣ እሊ ኩሉ እተ ናይለ ትራስ ለሸምል ንሕነ ንትነፈዕ እቡ፣ ክሱሰን ክም ፍርቀት ትራስ ወተቃሊድ ናይ ስብሪት ለንትነፈዕ እቡ፣ እሊ አላት እሊ ቱ። ውለ አላት እሊ ሄኒ ምስል እግሉ ወግለ ትልህያ ወግለ ሕላይ እግል ኩሉ እነ ሸምላ ምስል ግለ ትልህያ ለላጥዕም ወለለእገርም እሊ ቱ። ሰበት እሊ አደ ከፎ ሀላ ወከፎ ገይስ ሀላ እተ ቤልካሀ መሰል ዲበ ነአቅብል ሐቆ ገአና እበ እትጃህ ናይለ ትልህያ ምን ገብእ ፍርቀት ስብሪት ክም ለኩልኩም ተዐፍወ ወለኩልኩም ክም ትርእወ ለህሌኩም፣ ያኒ ምን ዘበን ንዳል እነ ጸብጠቶም ለመጸው ዐባይ፣ ያኒ ናይ በዲር እትሊ ወቀት እሊ ዳይሬክተራት ወመደርሲን ገብአው፣ ታሕት ሀለው እንዲኢኮን፣ መብዝሖም ክም ዳይሬክተራት ወክም መደርሲን እንደ ገብአው፣ እግለ ናይለ ትልህየ ወለናይ ፈን ለመርሖ ለህለው ቶም። እት አይ መናሰበት፣ ዒድ እስትቅላል በሎ፣ መህረጃናት በሎ፣ እትለ አቃሊም እንደ ትፈረረው፣ ብዙሕ ያኒ ወራት ለወዱ ለህለው ቶም። እሊ እተ ናይለ ትልህያ። ወብዕድ እተ ኡርሶትመ ጀኒት ብዕድ እት ግራና እደ ለመጽአው ሀለው። ነአይሽ እሊ እንደ ጸብጠው ከፎ መስሎ ሀለው፣ ከፎ ገይሶ ክም ሀለው፣ ኩልና ለእንሽዱ ቱ ጠብዓን። ከምስሉ ወለ ናይለ ሞዚቀትመ እቱ ግን ንትሃገ ሐቆ ገብአና፣ ናይ ሞዚቀትመ ሕነ እበ ቅድረትነ ኩሉ ለሀለ እግልነ ንትነፈዕ እቡ ህሌነ። ክራር ሀለ እግልነ፣ ሸምብቆ ህሌት እግልነ፣ እለ ፋንፋን ሙዚቀት ህሌት እግልነ፣ ዋጣ ሀለ እግልነ፣ ቤስ ክራር ሀለ እግልነ። ሕነ እሊ ኮንጎ ልቡሉ ሀላ፣ ደርቡከ ልቡሉ ሀለ እግልነ፣ እሊ አላት ናይለ ትራስ ሀመ ሸይ ሕነ ክም ፍርቀት ወጠን እሊቱ እሊ ንትነፈዕ። ለብዕድመ ይንቀድሩ መዓነት ኢኮን፣ ላኪን፣ ከምሰለ ስሜትነ ወለ ናይለ ዓዳት ወተቃሊድ እንደ ወከልነ እንሸቄ ሰበት ህሌነ፣ እሊቱ ንሕነ ዝያደት ንትነፈዕ እቡ። ወእትሊ ከማን ንሕነ ደሓን እበ ቅድረትነ ነአደምዕ ህሌና። ንቁስ ኢልሰአኒ ወይሀላኒ፣ 100 ምን 100 ሕነ ታማም ሕነ ካምላም ሕነ ኩሉ ነአተምሙ ለዐርብነ ይእምብል፣ ላኪን እበ ቅድረትነ ለሀላ እንደ ወከልናሁ እስክ እለ ዮም ያኒ ከሽ እምብል ህሌና እብል አነ። ግሩም፣ አዜ ደላ ለለትሐዜ ዲ፣ ለአላት ለሙሲቃት እሊ ክም እግሉ ሰማዕና ለእኑ ሀለ ምስልኩም መሉከ በሎቱ ብዛት ተትሪ አይ። ዓዳት ለከስስ። ግሩም፣ አዜ ለፍርቀት ስብሪት ክም እግለ ቤልካ ምን ኩሉ ሙጅተማዕ ናይ ኤሪትሪያ አው ምን ኩሉ ቆምያት ናይ ዐድነ ለትወከለት ተ፣ ክም ለሐበርከኒ። ክምሰሉመ ለትቀድሞ ኩል ዶለቴ ትልህያታት ዲብ ዓዳት ለአተንከበቱ። ኤሪትርያ እንደ ወከለት ዲብ ብዙሕ ድወል በርናምጃት ወመህረጃናት ናይ ብዙሕ ድወል ዲቡ ሻረከት። ከብተ ናያ እተ ወክድ ለይመ ዐላ፣ ጽባጥ ናያ ኮፎ ዐላ፧ እግል ኤሪትርያ ሄኒ እበ ህተ ቀድሞ ለዐለ ጽባጥ ኮፎ ሸርሐተ እተ ወክድ ለይ፧ አይደ ክምሰል ለትብለ ጸንሐከ ዐብዱ፣ እለ ፍርቀት ዓዳት ወተቃሊድ ናይ ኤሪትርያ፣ ያኒ ዲብ አይ መናሰበት እጅ ወዓድ ሌጠ ኢኮን ሕነ ለሽቁልነ። እት ናይ መህረጃናት ሀላ፣ ናይ ድወል ዓለምየን ፌስቲቫላት ዲቡ ደውለት ኤሪትርየን ናይ ወከለት ለሻርክ ተ። እግልሚ ምን ዲብሉ ኩሉ ድወል ለይበጽሐናዩ እግሉ ምን ነሐስብ እሉ ምን ነዐልብ ለሐይሰነ። እግልሚ አሜሪካ በጽሐት፣ ከናዳ በጽሐት፣ ኤውሮጳ ምሉእ በጽሐት፣ አስክ ከረ ኮርየ በጽሐት፣ ጃፓን በጽሐት፣ ሲን በጽሐት፣ ሲንጋፖር በጽሐት፣ እሊ ከረ አፍሪቀ ኩሉ በሎ፣ እሊ ድወል ከሊጅ ኩሉ ለይበጽሐት ይሀላኒ። እሊ ሚቱ እግለ ዓዳት ናይ ኤሪትርያ እነ መሰለት ምስላ ፍረቅ ናይ ዓለም አው ምስላ ናይላ ፈን ናይ ዓለም ከፎ ክም ሻርክ ወከፎ ክም ቀድሙ እበ እሉመ እበ ናይላ መናሰበት ናይላ መህረጃናት ለእምብሉ ዲብ እንደ ሻረከት ብዙሕ ስሜት ወብዙሕ ቅቡልየት ለአትረፈት ፍርቀት ተ። ወብዙሕ ሀለ ጃኢዛት ከማን ለነስአናሁ የምክን አምዕል ሓሪት እንሻላ እት ብዕድ መናሰበት እንቀርቡ። ሐቴካይ ምን አይ ደውለት እሰሩ አወላይ እንፈግር፣ እሰሩ ሳልስ እንፈግር፣ እሰሩ ሳድስ እንፈግር እት አይ እቱ እንሻርክ ለዐልና ወብዙሕ ሐምዴ ምነ ድወል መጽአና ዐለ። ክም ፍርቀት ስብሪት አዴ፣ እግል ኤሪትሪይን ወይን ሄን እግል ሸዐብነ ወእግለ ሴምዓትነ እግለ ሉቀት ናይነ ለሰምዕ ሌጠ ኢኮን እንገይስ ንሕነ። ፈን አው ሄኒ ናይ ኤሪትሪያ ዓዳት ወተቃሊድ ሚ መስል፧ እግለ ለይአምረነ ወድዋሕነ ለሀላ ወረይም ምኒነ ለሀላ ድወል ወለ ሽዑብ ከፎ ክትመስል ኤሪትሪያ እበ ፈን ሰበት እንሸርሑ ወሰበት ነትአምሩ ወማንዴረትነ ለጸበጥነ ዲበ ምስትራሕ ሰበት እንፈግር፣ እግለ ደውለትነ እብሉ ኩሉ ለሀለ እግልነ ሕነ እብ እንክርነ ገድም እንደ ወከልነ ብዙሕ ሸቄነ ወወከልናሁ ብዙሕ ቅቡለት ረከብነ ዲቡ። ከምሰል እሉ እብለከ ጸንሐኩ። ግሩም፣ መምክን ለመጣቅብለት መይኑ ለተስእሎ ሐይሳም ወሐይሳት መጣቅብለት፣ ዕልብ ተለፎናትና 12 24 54፣ 12 24 74 ቱ። ክሱስ ፍርቀት ስብሪት ክምሰሉመ በአላት ሙሲቃት እግል አሕመድ እብራሂም እግል ትስእሎ ለትሐዙ እብል እንደ ተሰልኩም እግል ትስእሎ ቀድሮ። ግሩም፣ አዜ ሰይድ አሕመድ፣ እትሊ ወክድ እለ አንፋር ለፍርቀት ዲብ ልውሕዶ ገይሶ ዐለው፣ እብ ፍንቲት እሎም ተጃርብ ለብቶም ምን መደት ንዳል ክም አግለ ቤልከ ምን ለትፈናታ ፍርዓት ለትወከለው በሎቱ። ዘለዎም እት አካኖም እግል ለአቅብሎ አው እት አቃሊም ለሀለው ለአካን ለናዮም እግል ልጽበጦ ከክመ ናይ በዲር እግል ተአተላሌ ልትሐሰብ ለሀለ በርናምጅ ኮፋ ለው እሊ ሄኒ፧ ከወለት ቀይመ እዘ ለማጽኡ ሀለው ሄኒ ክመ ቀዳምያም እግል ልግብኡ ቀድሮ ኒበል እንቀድር፧ ወላሂ እለ ጠብዓን ፈን ቲኮን ወዓዳት ቲኮን ወተቃሊድና ቲኮን ኦሮ ለዓዳት ወተቃሊድ ናዩ ወለፈን ናዩ ወለስስዒቱ ኢበደ ምኑ ወሕላዩ። ሰበት እሊ ሚ ቱ ለለአትሐዜ፣ ለደእርሱ ወለልመርሑ ቱ ለለአትሐዜ። አዜ እሊ ከምሰለ ናይ በዲር ክም በዲሩመ እግል ዋስል ሐቆ ገብአ፣ እሎም ለቀዳምያም ለመደርሲን ኦ ለመዓልመት ልንብሎም እሎም ተረቶም ዝያደ እግል ልተልሆ ቦም፣ እግል ልሽቀው ቦም። ከምሰለ በዲር ከፎ ዐለ ዲብ ንዳል፣ ከፎ እንገይስ ዐልነ፣ ተይ ብሑሳት እንደ ወዴና፣ ዲብ ቀብ ሸዐብ እንደ አቴና፣ ሰሩ እት ግረ አባይ፣ ሰሩ እት መዐስከር ናይ ምን ግረ ድፋዕ እንደ ሐለፍና፣ እስክ እብ ዋርድየት እንደ ገብአና፣ መሰለን እሊ ከረ ረሻይደ እዴ፣ ሙብዝሑ እትሊ ደዋይሕ በሐር እተ ጀፈርለ በሐር እት ከረ ማርሰ ተክላይ ውብል በሪጠ፣ እብ ግረ አባይ እብ እትጃህ ቅሮረ ክእኒ እንደ ለፋፍናቱ፣ እግል ብሑስ እንደ ርኤ እንተ እንገይስ ለዐልነ። ወምኑ እንደ ነስአናሁ ኬን ነአመጽእ ወእንሸቄ ዐልነ። ወከምስሉመ ለይዐለ ግነ ቆምያት ሐት ሐተ ለይዐለወነ ውላድለ ቆምያት ሄነ ምን ወደ እተ ዐዶታት እተ አማክን ደዋይሕ ልቶም ልትረከቦ ዲቡ እንደ ጌስና ምስሎም እንደ ትገሴና ምስሎም እንደ ንታጀክ ምስሎም ለሀይ እንደ ወዴና እበ ጀማሂር ለዐለው እቦም እንደ ሰዱና ለለአትሐዜነ ለነቅስ ምኔና ለዐላ ምኖም ለመጽአና ብሑስ እንደ ወዴና መሰጃና እንደ ጸበጥና ክራስነ ወፒሮና እንደ ጸበጥና ሰርነ እንከትብ፣ ሰርነ እንሰጅል፣ ሰርነ ሳዕስዒት አድርሱነ እምብሎም፣ ኩሉ ሓጃት እብ ክእኒ ተ ለመጽአናሁ። አደ ግደ ደውለት እንደ ገብአነ ኢኮን፣ ብዙሕ፣ ያዕኒ፣ መጃል ብና፣ ብዙሕ ወክት ልብና፣ ክም ምራድነ እግል ኒደ ልንቀድር፣ መዋሰላት አለ እት ክል አካን፣ አይ ሓጀት ሐቆ ሐዜካሃ፣ ዲብ አይ አካን ቆምየት ለህሌት ዲበ እንደ ጌስካ፣ እግል ተምጽአ ትቀድር። ውብል መናሰበት እለ ሄን ውላድ ቆምየት ዮም ሄን ማሻለ ክም በዲር ኢኮን። ኑዕ ወአሽኳል ቶም ለትፈናተው ብዙሕ ከዋክብ ምነ ምን በዲር ወልዓል ብዙሕ ፈን። ላኪን እተ ትራስ እንደ መጽአና ታገነ ህሌና፣ ከምሰለ በዲር ለዐለ፣ ከምሰለ ናይ በዲር ለዐላ ወኩሉ አው ሄነ ለቀሩቡ ለሀለው ትብል ሰኣል ዲባ፣ የምክን ክም ናይ በዲር እግል ልግበእ ኢቀድርኒ ኩሉ። ኦሮት ካህን ሄኒ እበ ደረጀቱ እበ ውቀቱ ተ ለትቀይሙ። ሰምዕ ሌጋ፣ ናይ በዲር ለዐለው ስቲናት ቀደሜነ ለዐለው ፈናኔን ወለ ሙዚቂን ከፈ ዐለው ወለ መመስሊን። እትሊ ውቀት እለ ሄኒ ከህለው እሊ ጂል ለሓር እሊ ውላድና፣ እተ ሕላይ ወእተ ሙዚቀት ወእተ አሳስ ክሱሰን ለመበቆል ልብሉ እተ አሳስ ናብ ብዕቦታት ናብ አማን እንደ ጸብጠው ምኑ እንደ ትበገሰው ብሑስ እንደ ወደውቱ ለቀሩቡ ለሀለው ለፈን፣ አው ሄን ሽዕር ልግባእ፣ አው ሄን ኩለ ሳስዒት ልግባእ፣ ለሕላይ ልግባእ፣ ኩሉ ልእሉ እምብል ጸንሐና ትርእዩ እንደ ህሌካ፣ ሽዋየ ሀላ ንቁስ እግል ለአትሙሙ ለወጅቦም፣ እሊመ ሄን ሐብረ ለአትሐዜ፣ መድረሰት ለአትሐዝዮም፣ ክእኒ እምብሎ ለጸንሐና። አደ መዳርስ ናይ ትልህያ ክእኒ ናይ ዓጃት ናይ ኮሎግራፍ ሰበት ይሀላ እንዲ ኢኮን፣ እሊ አካን መዳርስ ሐቆ ሀለ፣ ከምሰል እሊ ናይ አርት ናይ ኤግዚቢሽን ልበሃል፣ ናይ መድረሰት ሙዚቀት ሀላ፣ ናይ ብዕድ ናይ ትያትር ናይ ድራማታት አካናት ሀላ። እትሊ ናይላ ረግስ ላኪን ናይላ ስስዒት ዲቡ ብዙሕ ኢኮን። ሽዋየ አደ ለትሐተ ሐት ሐተ ከማን አደ እስተብዶ ሀለው ከረ ካሕሳይ ገብረሂወት እንዲ ኢኮን በዲር ይዐላኒ። አደ ኖስከ ታያት ለትወዲ ኖስከ አንፋር ለለአትሐዜከ ወደሐን ለመስል እንደ ርኤካ ትርእዩ ወሽዋየ ተዐልሙ እንዲ ኢኮን እብ ደረጀት ወጠን ክም ደረሰ እንደ አምጽአካ እንደ ከወንካሆም እብ ረስምየን ያዕኒ ለትአደርሶም እቡ ብዙሕ ሰበት ይሀለ ሐቆ ይአደረስካሁ ክም ናይ በዲር እግል ልግባእ ይቀድርኒ። አደ እትሊ ሽዋየ ንቁስ ሀለ እሊ ሄኒ ሐብረ ወምድረሰት ለአትሐዝዩ። እብ ደረጀት ሕኩመት እግልሚ ፍርቀት ስብሪት በይና ማልየት ምን አፍገረት አው ኖሰ አካን ለሀይ እግል ቲደ ኢትቀድርኒ። አካን መድረሰት ለአትሐዝዮም፣ ማልየት ለአትሐዝዮም፣ አክትበት ለአትሐዝዮም፣ ለመደርሲንመ ምን ለሀሉ ሽዋየ እበ ደረጀት ሕኩመት መጃል እንደ ሀበት እሉ አካን እንደ ፈትሐት እሉ ሐቆ ገብአ ለፈን ምን ገብእ ወእተ ሙዚቀት ምን ገብእ ምን ናይ በዲር ወኬን ነአደ ዝያዳ ገርብ ወነአደ ዝያዳ ቅድረት ለቦም ለአጀኒት ምን ለሀይ ዲብ ለሀይ ኦሮት ነፈር አደ መሰለን ክልኤ ሰለስ አላት ናይ ሙዚቀት ቀድር ትርእዩ፣ ልተልሄ ትርእዩ። በዲር የምክን ኦሮት ከበሮ ሌጠ ዘበጥ፣ ኦሮት ሄን ጊታር ሌጠ ዘበጥ አው ክራር። አው ኦሮ ለሐሌ። አደ ላኪን እብለ ሔልያይ ገብእ። እለ እነ ለሐለ መስል። ለእብለ ሄኒ ክም ዓዝፍ ሄኒ መዚቂ እነ ገብአ ቀርብ። እብለ ልተልሄ። አደ ክም ነአደ እት ብዙሕ ሓጃት ያዕኒ መሻረከቶም ዝያደት ነአዘ ተዐቤ። ግሩም፣ አዜ ፍርቀት ስብሪት ክማ እግለ ቤልካ፣ ምነ ዓዳት ናይ ምጅተማዕና ወትልያ ናይ ምጅተማዕና ለተዐቅብ ወለትሐፍዝ ወምን ጂል ዲብ ጂል ለተዐዴ ሐተ ፍርቀት ተ ለሀደፋ ክማ እግለ ሸርሐ ለህሌነ በሉቱ። እትሊ ወክድ እሊ ላኪን ምናተ ለተልሁ ዲብ ህለው። ሀላ ስስዒት ለናዮም አው ለትልህየ ለናዮም እግለ ናለ ቆምያትነ ወክል ሀለ እግል ኒበል እንቀድር ክመ በዲር እንቱም ወድዋ ለዐልኩም፧ እብ ፍንቲት እሊ አዜ ገብእ ለሀላ ለሐዲስ ተጠውር እግለ በዲር ለዐላ ናፍዓ ሀላ ወለ ደርር ሀላ፧ ዳይመን፣ ያኒ፣ እሊ ፈን እንደ ልትጻወር ቲ ለገይስ እንዲ ኢኮን ሐር እንደ ለቀብል ኢገይስ ፈን፣ ያኒ፣ ምነ ጂል ቀደምነ ለጸንሐ አቦታትነ ሕነ ገሌ እንወስክ ዲቡ፣ ምነ አሳስ እንደ ኢንፈግር፣ ምነ መበቆል ልቡሉ ኦ አሳስ ናይላ ፈን አው ሄነ ምነ ዓዳት እንደ ኢትፈግር፣ ምኑ እንደ ትበገስከ ተቅይር ሐቆ አለቡ ሐቴ መሓበር ሰብ ሚ ልቡሉ አው ሄነ ለዓዳት ለተጥዊር ከማን ይሀላኒ ማዕነቱ። ተአካኑ እተ ናይ በዲር ዲቡ ክስዌ ህሌከ ማዕነቱ። ከለተጥዊር ኢልትአቤኒ፣ ላኪን እንጠውር እነ ህሌና፣ ከምሰል ለትብለ ለጸንሐካ መስአለት ንቁሳት ሀለ፣ ሐት-ሐቴ ጌጋታት ከለጥ ልትርኤካ። ክሱሰን እሊ ሄኒ ዲብ ሐት-ሐቴ ትልህያታት፣ ዲብ ሐት-ሐቴ መላብስ፣ ክሱሰን እደተ ናይ ትልህያት ዝያደት እግል ንትሃገ ሐቆ ገብአነ፣ እተ ትልህያት ትርኤ ዲ፣ ሐቴ ካህን እተ ናይላ ዓዳት ሐቆ ርኤካሀ፣ ሐቴ ካህን ስስዒተ በ፣ ሐቴ ካህን ከበሮሀ በ። እብ ዘበናተ። መሰለን ወሶምየ ምን ገብእ ከበሮሀ እሙርቱ፣ ሕላየ እሙርቱ፣ ክርየተ እሙርተ፣ ኮንዮሎተ እምርተ። ላኪን ዲብ ናይ ስስዒት፣ ዲብ ናይ ጎይለ ናይ ስዒት ዲቡ፣ ዲብ ዓድ ሕላየት፣ ዲብ ናይ ትግረ ትዘበጥ ህሌት እንደ ቤልካ ሕላየት፣ ንወሶሜ ለህሌት እታ ከበሮ ዘዘበን ናይ ወሶሜ ለይአለቡ ለከበሮ ትም ነበልከ ወሶሜ ኢትወንጅል ኢዘብጥኒ። እደ እለ ሐት-ሐተ ጌጋታት አላ። እተ ኢትወዴ ለወሶሜ እት ሕላየት ህሌት፣ ከበሮሁ ልትዘበጥ ሀለ። ሐቴ ካብ እባ ዘበናቱ ኖስ ለቴምበል እምብሉ ለዘበን ናይለ ከበሮ ህቱ ለአስረካ፣ ህቱ ቱ ለመርሐካ። ምኑ እንደ ፈገርካ ወሶምያ ዲብ ምን ዘብጡ፧ ወሶምያታት ለልብሉ ኑዕ ወአሽኳል ተ እደ። በት ፈናተ አቃሊም ናይነ ትርኤ እንደ ህሌከ፣ እት ጀሀት ሰምሀር ለልትለሆ እት ጀሀት ሳሕል፣ እት ዐንሰበ ከረ ሰንሒት ትብል በርከ ትደረ እቡ፣ ለትፈናተ ተ ሐቴ ካይን እብናይ ሀለት። እደ እትሊ ወሶምያታት እብነ ናዩ፣ ምስለ እግርካቱ ለቀይር። ወምስለ ዘበኑ ቱ ለገይስ። ከእደ እተ ምልሐት ሐባቡሩ ህለው መዕነት ተ እደ፣ ዲብ ምግብ ስስዒት ወሶምያ ለአቱ። እደ እሊ ቱ ሽዋተ ሚቱ፣ ሕላይ ወሶምያ አላ፣ ዘበን ወሶምያ ሀላኒ፣ እላ ሐት-ሐተ ጌጋታት አላ። ብዕድ ሸሊል እንደ ሳዕሰ፣ ለመላብስ ኒበል፣ ለጭገር ኒበል፣ ለብጥረተ ኒበል፣ ለጽብጠትለ ናይላ መቅንዓት ለአደር ኒበሉ፣ ስሩ ወላሂ ኢልትአመር እግልካኒ። ጭገርከ ፍሪዝ እንደ መሸጥካሁ፣ ኮ ሸሊል ክእነ ሳዕሰ። ሸሊል ኮም መዕነቱ፣ ልጉድሎት ለሸሊል ልትበሃል ለሸሊል። ልትአምሩ በካ፣ ለሸሊል እንደ ትብል። ሸርሕ ናይላ ግርመት ለጀ ናይላ ግርመት ናይለ ሸሊል ቱ። ላኪን እንተ ፍሪዝ ሸሊል ጉዱል ይሃላኒ፣ ከፎ ሸሊል ሳዕሰ ዕሌኮ ትብል። አደ ሐት-ሐተ መረት ልጄ ለሐር እምበለ ሳዕስዒት እምበለ ዲበ ለሐረከት ከፎ ሌጠ ወድ ተንዲ ኢኮን፣ ሚ ተርጀመት ክም ለህይብ አው ሄኑ ሚ ሸርሑ ሚ መስሎ ክም ሀለው፣ አደ እሊ ንቁስ ሰበት ኢለእሙር ሐት-ሐቴ ምኒነ በረ ሕነ ለንሸቂ ነእምሩ ጠብዓን። እቡ ሰበት መጽአነ ወሽቁልነ ሰበት ቡ። ሐቴ ካህን እብ ገበያት ነቀርበ፣ ክሱሰን እት ትራስ ናይነ። ሐቴ ካህን እለ ናይ ቆምየት ፍላን ተ፣ እለ ናይ ፍላን ተ፣ እለ ክእኒ ተትልያ፣ እለ ክልእኒ ተትልያ እምብለ። ወኖሱ ሐቆ ሐባባርካሁ ከማን ወሶሜ ወሸሊል ሐሬ ኖሱ እንተ መብረ ይትረክበው ክልኦን ቅያር ይትረክብኒ። ክልኢት ምስል ሐቆ ሳዕሳዕካሁ እት ሐቴ ዘበን ሐር ወሶሜ እግልከ ከማን ቅያር አለብካኒ። ግልሚ ወዴካሁ። ለአነሁ ቱ ዛት አክርቱ እምበል ለገብእ ግላ። ሰምዐ ህሌከ፣ ወሶሜ ዛት ወደ እት ትራስ እንመጽእ እንደ ህሌነ፣ አክለ ተልህየ ለአዳም ኩሉ ክም ተዐባ፣ ወክድለ ጽብሕ ምድር ለጎይለ እንዴ ልትፈርተክ፣ ለአዋልድ ልትገሳየ ወከበሮ ዘብጣ ከሐቆሁ፣ ኦሮት ከቤቱ ትለገይስ፣ አክር ትለገብእ ወሶሜ። ሰምዐከኒ ህሌከ፧ አደ ላኪን እሊ ግን አምሩ፣ ሐቆ አመርከ፣ አወል ልእሉ ትወደ ግል ተአምር ብከ። ሚቱ ለልሸቀ ህሌከ፣ ሚ ትመስል ህሌከ፣ እሊ ልባስ እሊ ግልሚ ላብሶ ህሌከ፣ ናይ ትግረይት ሐቆ ለበስከ፣ ግልሚ ላብሶ ህሌከ፣ ምን ሸርሕ ህሌከ። ወሶሜ እግል ትተልሄ ቱ፣ ወረዴት ወምርግድ እግል ትተልሄ ቱ፣ መስስዒታ እግል ተአምራ ብከ። ግልሚ ላብሶ ህሌከ፣ ከፎ ተ ለልብሰቱ ዛቱ፣ ለሰማዲት ኮት ወዲ፣ ለብላይከ ለሞረ ኮት ጸብጣ፣ እሊ ሐቴ ከህናየ አግቡይ ብዲባ። ወእሊ ቱ ለግርመት፣ እሊ ሐቆ የአገራምካ፣ ብጥረትካ፣ ልብሰትካ፣ አላት ናይ መተልህያትከ፣ ኩለ ሓጃትከ፣ ሰይፍከ ኮት ጸብጡ። ገላብከ ኮ ትጸብጠ፣ ኮናትከ ኮ ትጸብጠ። ሰሮም ለኮናት ገጽ ግረ ለእርእወ ብላ። ኮናት ገጽ ግረ ሐቆ ሬካ እከይ ጸብጠት አው ሄኑ ሞራ እባ አንገባ ሐቆ ገጽ ግረ ተአገንሐ ገአከ እብ አፍወ ሐቆ ጸበጥካ። እዴ ምን እሊ ትለ ልትአንበት ለአሳስ ኩሉ እግል ተአምሩ ብካ። ከእደ ክእኒ ንቁሳት ሀለው እሊ ንቁሳት እሊ ጠብዓን ሀለው እትሎም አጀኒትነ እት አይ መናሰበት እትሊ ናይላ እሕትፋላት ናይ እሊ መሀረጃን እትሊ ናይ ዒድ እስትቅላል ለወድዎ። ምን ቱ ለሸቂ ሱሪ ተእምሩኒ። እተ ክም አዳምነ ዲበ ተለቪዞን ተዕፈ እንርእዩ ሕነ። እንዲኮን ዐለ ለእግል ቀደም አለ ክእነ ወክእነ ወዴነ ጉንሖ ግነ ሚ መስል ምን ልብሉከ የምክን እግል ትሰይሑ እግሎም ቀድር። ግሩም፣ አዜ ዲበ ፍርቀት ዓዳት ስብሪት ርኤነ ምን ገብእ፣ ለልተልሀያ ውላድ አዋልድ እንረእ በለቱ። እተ ሙሲቃት ላኪን መሻረከት ናይ አዋልድ አንሳት እተ ዘቢጥ ናይለ አላት በለቱ። ሀሌት ግን ኒበል እንቀድር። ወላሂ እትለ ናይላ፣ ክሱሰን እትለ ናይ ትራስ፣ ናይ ዓዳት፣ እትለ አላት ናይ ሙዚቀት፣ ናይ አዋልድ ድዕፍ ሀለ እግልነ። ለመሻረከት ብዙሕ ያላኒ። እግልሚ እንሰር ለደርሰ መብዝሐን መስለካ፣ ወእትለ ቤት ምህሮ ናይ ሙዚቀት ናይ ወዛረት ተዕሊም እቱ ለደርሶ ሀለው ኢኮን፣ ለደርሶ ላኪን እሊ ኪቦርድ፣ ኦርጋን፣ ሳክስፎን፣ ቫዮሊን፣ ጊታራት፣ ክእኒቶም ለደርሶ። ክራርመ ደርሶ፣ ላኪን ለክራር ክም ወሰክቱ ለንትነፍዖ እበ እንዲኢኮን፣ አክተር እደ ክም ከረ ዋጣ ወእሊታት ኢልደርሶኒ። ሸምብቆመ እለ ናይ ትራስ እለ ናይላ ፍሉት ለልቡላተ ጥውርታ፣ ሰብዕ እለ አካን መጥራቅ ለባ አው ሰማን አው ስዕ ክእኒታታ፣ ክላርኔት ልቡል ሀላ። እደ ላኪን እተ ናይለ ትራስ ንትሃገ ሰበት ህሌና ቱ ልእበልስ እከ ህሌኮ። እደ እትሊ መጃል ናይ ትራስ ሌጠ እንደ ጸባጥከ ሐቆ ርኤካሁ፣ እግልሚ እቱ ለለአደርስ ወእግሉ እንደ ተሐሰረ ዝያደት ላመ አጀኒት ለነኣይሽ ለመድረሰቶም ወለ ንየቶም ዝያደት ዲበ አላት ለጥውር ዲቡ ትልሳሰዐ። እግልሚ ለኦርጋን ተዐጅቦም ገብእ፣ አው ለጊታር አው ለሳክስፎን እትሊታት ልሳሰዐ። እተ ናይለ ከበሮ፣ ኮንጋ፣ እትሊ ደርቡከ እንብሎ ለዐልና፣ እትሊ ሓጃት እሊ ዲቡ ብዙሕ እንደ ተሐሰረ ንየት እንደ ወደ ለደርስ ወለመጽእ ኢትርእዮ፣ ክሱሰን ቤት መድረሰት ለሙዚቀት ከማን እቱ ብዙሕ ኢኮን። ከእደ እትሊ ሐቆ ይአድረስካሆም፣ እትሊ ሐቆ ይመጸው፣ ከወተ ናይለ ትራስ መጽኦ እግልከ ያኒ። እግልሚ ሐት ሐተ መሰለን እደ ብዙሕ ለይትረከቦ እበ ናዮም ተጃርብ ለመጸው ምና ዐዶም እንዲኢኮን እሊ ዋጣ እደ ምህሮ ሰውረት እሎም ናይ መድረሰት ናይ ሙዚቀት ኢለአደርሶን ዋጣ። ሸምብቆመ ለቃንጫ ኢለአደሩሳኒ። እደ እሎም ሐቆ እቲ ደርሰው ምን አየ ለምጻእ ወለ ዋጣመ ኬን እተ ዐድ ሐቆ ርኤከ ክም በዲሩ ይሀላኒ። ለአዳም እንደ ለሐድግ ወለአጀኒት ናእሽት አላት ለጥውር እቱ እንደ ልትስሐብ ዲብ ገይስ ሀለ፣ ለንየቶም ዲብ ገይስ ሀላ። ክእሊ ምን እንደ ድዕፍ መጽእ። እደት ክሱሰን እተን አዋልድ አንሳት ኢኮን ሰአልከኒ? እደት አዋልድ አንሳት ብዙሕ ኢኮን፣ ላኪን ሕነ ሀሌት እግልነ ሐቴ ሰናይት ፍቱን ትትበሀል ቤት ሙዚቀት ዐለት ማርሺን ባንዲ። እደ አካን እግለ መሳወት ናይላ ናይ አዋልድ አንሳት እንደ እምቤ ግርመት፣ ያኒ ሐተ ወለት ወመሻረከተን ዝያድ እግል ትትናየት እንደ እምቤ ኢነሐድጋ ንሕነ ዲብ አይ ምስልና እንሸቄ ወሸምብቆ ሄኒ ክልኢቱ እብ ትትነፋዕ። እግልሚ ናይላ ቃንጨ ናይላ አርቃይ ሀለ እግላ ወብዕድመ ለክራኔተ ጥውርት ሀሌት እግላ እብ ክልኢቱ እለ ሀሌት እግልና። ግሩም፣ አዜ ዲባ ሐልፋ ወክድ እትሊ ቅሩብ ወክድ መህረጃን ህንድ ጋይሳም ዐልኩም። ዲብ ኤሪትሪያ እብ ሙሲቃት ለሸርሕ ዲቡ ምን ልትቀደም ዐለ፣ ወዲቡ ሄኒ ከብተ ናይኩም ኮፎ ዐለ፣ ምን መተቅብለት ዲቡ ለህለው ምን ለትፈናተ ድወል ሰብ ሻርኩ ለዐለው፣ እብ ፍንቲት ለለአክር ጌስኩመ፣ ብዙሕ ሐምድ ክምሰል ረከብኩም ዲብ ወሳይል እዕላም ለሸርሐ። አይወ፣ ዲብ ህንድ አወል መረት ቱ ለጌስናሁ ሕነ። እሊ መህረጃን ናይ ህንድ ሄኒ ቀደሜነ እስክ እደ ዲብ 36 ደረጀቱ ተ ዲቡ ጌስናሁ ሕነ ቀደሜነ። 35 መረት ዋድያም ቶም ለመህረጃናት። ሾ ናይ ኤርትርያ ላኪን መሻረከት ዮም ዓመት፣ አወል መረት ዮም ዓመት ተዓዝመውነ ህኑድ። ወዲቡ ለሻረክናሁ ናይነ እደ ናይ ኩሉ ናይ ምን ድወል አፍሪቃ 18 ደውለት ዐልነ። ኩልነ ዐልነ እሊ ደዋሒ እሊ ሱዳን ዐለ፣ ክልኢተን ሱዳን፣ ኢትዮጵያ፣ ሕነ ዐልነ መብዝሐን ወእሊ ከረ ምግባይ አፍሪቃመ ዐለው። ላኪን እብ ፍንቱይ እተ ናይነ እደ ለፈንትዩ ወዝያደት፣ ያኒ፣ ለአዳም ወለ ዕፍየት ለለዐጅቦም ሀለ ዲብ ናይነ። አወል ሕነ መተልህየትነ፣ ፈናኔነ፣ ሙዚቂነ፣ ኩሉ ብነ። ህቶም ምን ገብእ ላኪን ለፍርቀት ሐቴተ። ፕሌይባክ ቱ ልብል ተለው ዐለው። እንደ መልአው እብ ፍላሽ ቱ ለመጽአው። ፍላሽ እንደ አተው ቱ ልተለው። እደ እብ ፍላሽ ሐቆ ንቁስ ሀላ እግልካ። ፈናን አለቦምኒ። ስማዕና ሌካ? አላት ሙዚቀት ትራስ ናይ ሙዚቀት አለቦምኒ። ሙዚቂን ያለውን ኖሶ ሎ ሙዚቂን ለዓስፊን ከማን ናዮም ግርመት ቦ። ኦሮት ካይን ክራሩ፣ ኦሮት ዋጣሁ፣ ኦሮት ከበሮሁ፣ ኦሮት ደርቡካሁ ጻብጥ እንደ ሀላ፣ ለትፈናተ ትርኢ እንደ ህሌካ፣ ንኡስ ለአላት ናይላ ትራስ ተተእምሮ ህሌከ መዕነት ዲብ ዐለም ወናይ ግርመት ቡ። ውብ እንክር ሄኒ፣ ፈናኔን ናይነ ኦሮት ካይን እብ ናይለ ቆሜቱ እብ መላብሱ ፈርግ ቡ፣ ተቅይር ሀለ መዕነቱ። ነፍሶ ለረጋሴን ከማን ናይ ቆሜት ልባስ እንደ ወደያ፣ ሐቴ ካይን አሰራ ሐቴ ናን እስቶቢዓኒ እንደ ለእሴርት ለማጽእ። ለተቅይር ዝያደት ለሕነ ለእቡ ንትዓወት እቶም ወለሕነ ለሀይ እንወድዮም። ለብዕድ አፍሪቀ ላኪን ለልብሰቶም ሐቴ ተ። ሐቴ ልብሰት ለእበ ወዱ ወእላተ ወተቅይር አለቦምኒ። እዘህቶም እንቱም ብዙሕ ቆምያት ነወከልኩም ገይስኩም። ህቶም አይን ቆምያት ወኩላም ዐለው ወላ በስ እብ ደረጀት ወጠን ሰበት ለሸሩካም ዐለው? እሊ ብዕድ አፍሪቀ ብዙሕ ኢኮን ይትፈርጉን ሐቴ ተ። ክም እሊ ርዋንዳ ምሰል ለመጽኦ ዕድ እስትቅላልና። ለዝብጠቶም ሐቴ ተ ህታተ ፈርግ አለቦም ወቀዩሩ አለቦምኒ። በስ እታሆም ለሕላይተ ለቀይሮ እንዲኢኮን፣ ለዝብጠት እታ ተ ለክብሮታት ከምሰል ለተእምሎት 20 10 ከበሮት ልእለ ወደ እቡ ለጸሙከት ተእስተጅ እንዳሌካ ወንደ ልትናፈረ። ላኪን እተ ርክሳት እተ ስዕስዒት ቅያር አለቦምኒ፣ ወእተ መላብስ ቅያር አለቦምኒ። አደ ሕነ ሚቱ ሐተ ክም አርኤነ አሰራ ሐተ ትዋስል። እብለ ለውላድ እንደ ፈግሮ እብለ ለአዋልድ አተ። አደ ለሆም ሄን ለልዓርቦም፣ ለሆም ተርፎ እሎም ሄን ፈግራ። እንደ ቀየረ እለን ልትከባበት ክእኒ። አደ ግለ መስተቅብላየ ካሜን ያ ዛቱ ዕርፍ ይተይቡኒ። ከምሰል ለቴሌቪዥን ልልረ ለሀላ፣ ለሀ ከእሰር ለሀ ካሴት ወለ አውትያም ሀለው፣ ወለ ከፎት ለሸቆሉ ምዶል ቀይር ሀለው፣ እስክ ልብሉ ነገበው። አደ ብዙሕ ድወል ዐለው፣ ከረ ዛምቢያ፣ ከረ እሎም፣ ከረ ኒጀር፣ መረ ምኒና ሐምደውነ ወዝያደት ለናይነ ሽቁል እስክ ኢትዮጵያ ነገ እንዲ ተሩፍ መረ ሐምደውነ። ኢትዮጵያመ መጽአም ዐለው፣ ላኪን እብ ፕለይባክ ግቡ መጽአው። ወሐል ሕላይ ለአምጽአው ህኒ ትራሲ ኢኮኒ። ክሩ ሕላይ ናይ ከረ መሐሙድ አሕመድ፣ ናይ ከረ ከነዲ እቡ እግል ትሳስዕ ትራስ ምስለ ናዮም ብዙሕት ኢትዮጵያ እደ እተ ዓዳት ትርእዮም ምን ሌከ ምኒነ ወልዓል ዝያደት ቆምያት ቦም፣ ዝያደት ታጅር ንዑ ወአሽኳል ቦም ኖሱ። እደ ላኪን ኮ ትትነፈዕ እቡ እንተ ለሀለ ገልከ ለሓጃት ለናይከ ለከይራትከ ኮ ትትነፈዕ እቡ፣ ኮፈ ተቀርቡ። እብ ሰርጎከ፣ እብ ልባስከ፣ እብ ሙዚቃትከ፣ እብ ሔልያትከ፣ እብ መሳዕሰዓትከ ትቀርብ፣ አላት ሙዚቃትከ ትቀርብ እንደ ሌከ፣ ናይነ ካምል እንትመጽአ። ወዝያደት ከማን ሸርሖ ዐለው። አደ ዝያደት እተ ሒለት ለሀበት ወዝያደት ቅቡል ለዐለት እግለ፣ እለ ኳስ ትበሀል። ዕላየት ናይ ውድርፍ። እግልሚ ለናዮም ናይለ መሀረጃን ለርእስ ለቴመ ልቡሎ ለዓለም። ለፍክር ሰላም ናይ ሙሉ ዓለም። ሽዑብነ ዐለም ብሐባር ብሰላም ንንበር፣ እግል ተጥዊር፣ እግል ብና ምስል ንብጠር ለልብል ተልዓለት። ወተ ሄኒ ለመላብሰ ምን ገብእ፣ ከምሰለ ናይለ ካትረ ናይለ ሰላም ርግቢት ሰላም ርኤካ። ከምሰላተ ወኩሉ ደነብረ ወኩሉ ናይለ ዐል ዐላተ ወጸዓዳት ለመናብስ ናይለ ኳስ። እደ እለ ምስለ ናይነ ለሸርሕ አውልዮ እንተ እንቤሎ፣ ምነ ዝያደት ምስለ ናዮም ለመህረጃን መጣንጀ ምስለ ፊት፣ ስቅራት በለት። ምስለ ስቅራት ናዮም ፊት ለወዴት እግሎም ሐቴ እታ ዐለት፣ ዝያደት ለቁብለት ዐለት። ብዕድ ኩሉ ዐለ ለትፈናተ ቆምያትና ተቅይር ሰበት ዐለት እግሉ ኩሉ፣ አምዕል ካይን እስክ አይ ሓጀት ሐቆሎ እግለ ጋሻ እስክ እተ ናይለ ሆቴል እተ ናይለ ድራር ለሀለ ዲቡ ዓድመውነ እስክ ሕነ ወሰለስ ደውለት ሌጣ ሕነ፣ ሕነ ኢትዮጵያ ሐተ ለዛምቢያ እሎም እንሐረው አርአውነ። ያኒ እግልመ እደ እሎም ምን ኩሉ እሊ ድወል ለዐላ ምን አፍሪቃ 18 እሊ ኤስያ መብዝሐ ዐለ፣ ከረ ኢመራት ዐለያ፣ ብዕድመ ለርሑቅ ኤስያ ዐለ፣ ኤውሮጳ ዐለያ እንዲ ኢኮን። እደ እንደ ሐረያ እሚቱ ለትቀይሙ እንተ፣ ለደረጀትከ ዝያደት ለሀለው እግሎም ናይላ ልጅነት ናይላ መህረጃን ህሌት ለተቅይም ለወዱ አው ናይ ድራረን ውቀት ምን ለሐይሰነ ዝያደት ለዐጅበነ ወዝያደት ግን ንርአዩ ግን ተርክዝ እትነ ቤለው እለን ወእለን ወእለን ዮም ምሴት እተ ትወቀለ ሆቴል ፈንዱቅ ናይ ህንድ ዲብ ዓድመውነ ያኒ። እደ ለናይከ ቅወት ወለ ናይከ መሻረከት ዝያደት ያኒ ዲብ ትርእዩ። ግሩም፣ አዘ እንቱም ኤርትርያ እንደ ወከልኩም፣ እቱ ለበረ ሹሩካም ዐልኩም። ኤርትርያ ለትትናፋዕ ምኑ፣ አው እንቱም ለትትናፍዑ ምኑ፣ ለእግድ ዒማት እግለ ኖሱ መህረጃን አለ። ለእኑ ኩሉ አቃሊም፣ ኩሉ ቆምያት ዲ ሐተ ሐረስ ሰበት ትትአከብ በለቱ። አክል አይ ኔፍዓይ ዐለ ለመህረጃን፣ ብዛት ዲብ ፍርቀት ዓዳት ስብሪት ወዲብ ዓዳት ወተቃሊድ? ወላሂ እነ ለዔፍየት እግል ትቀይሚ ትቀድር፣ ምን ሚልዮን ወለዐል ትግልሚ ህንድ፣ ወለ እበ ብዝሒ ለሸዋርዐ ኖስ አዳም አለ። ሀቡይ ወአዳም ምስል ቱ ለእዛት መሐለፈ አላብካኒ። እዞም ምኑ ለአዳም ወለ ሀቡይ ከማን እኳ ምነ አጅባብካ ለሸንጣትከ ልሻተፍ ምንከ። ተአካን መህረጃን ኖስ እንደ ሰወርና አምጸናሁ ህሌና። አስክ ምነ ነብራከ ልሻተፍ ምንከ ለሀቡይ። ከምሰል ለደማም ጅስ እንደ ትብል ቱ ለሀቡይ። ህቶም ይቀርቡ ምን ሀቡዮም ወኖሶም ትርእዮም እንደ ህሌካ። ምን አነ ተቅሪበን እተ መህረጃን ለዐለ ዲብ አምዕል ለአካን ጽብብ ለቤለት አካንታ ላኪን ምን ሚልዮኔን ወለዐል ክእኒታት ዐለ እግሉ ዕፊ አካን አለቡ ዛቱ። ጉሩመ ኖስ ዘሚን። እቡ ተሐልፍ አለብካን። ተማም። ለሰአሌ መምክን ምስለ እግል ተጻበጣ ወእግል ትፈህማ። እትሊ ኤክስፖ መህረጃን ገብእ። ኩሉ መህረጃን ምን አቃሊም ዐድነ ወምን ቆምያት ዐድነ ምን ኩሉ እንደ መጽእ ልትቀደም። ወእንቱም ለፍርቀት ስብሪት ገሌኩምመ መቅርሐት እንቱም ወገሌኩም ዲቡመ ለቀድሞ ህለው በለት። እግለ ጂል እንቱም እግል ተውሩሶም ለትሐዙ አው ለዌርሰት ለእምብሎም አው እግል ልድረሶ ለወጅቦም መህረጃናት ናይና እክል ሚ ሴድያይ ቱ እግል ፍርቀት ዓዳት ወተቃሊድ ናይ ስብሪት በለት። እሊ ዲብ አስመረ ለገብእ ለዐለ መህረጃን። መሕነ እሊ መህረጃን ናይ ዐድነ ግና ወል ምዕጥናቱ ሻከትና ቱ ግና ፍርቀት ስብሪት ክሱሰን ምኑ ተ ለትቀድሕ ምኑ ተ ለትዐሌ። የምክን ኬን እተ አካናት አውመ እንደ ጌስነ ብሑስ እንወዴ ኢኮን ክምለ ለትሐዝዩ ትረክብ ላኪን እንሰር ጅግረ ሰበት ገአ አይ አቅሊም ሚዛንየት እንደ አፍገረት ግል ስሜታ ለሀላ ምን አይ አካን ሕዱድ ልግበእ ኦሮት ለመጽኦ ሰሮም አስክ ምን ከሰለ ለመጽኦ። ሰሮም ምን እትጃህ ለይሀለ ምነ አካን ለመጽኦ። ለአቃሊም። ሰብ ለቅድረት ልብሎም፣ ሐት ሐቴ እንደ ዋለው ለመጽኦ። ቀደም እኖም እንተ ለነቅስ ምንካ ወሌ ትረክቡ ወብዙሕ እንደ ተእምር እግል ቲደዩ ለይቀደርከ ምኖም፣ ያዕኒ እንደ ዓፌከ ወእሊ ጂል ከማን ዝያደት እሎም ፍርቀትና እደ ለነኣይሽ በርናምጅ አምዕል ለሀላ እግል ተሓሉፈን አለቡ ትብሎ እሎም ፍርቀት። አምዕል ካይን ሰበት ሀለ ለናይለ አቃሊም። ከለናይለ አቃሊም ግና ዐቢ መድረሰት ቱ ግና። ብዙሕ ምኑ እንደርስ እት መላብስ፣ እት ሐረካቶም፣ እት ሰርጎሆም፣ እት አይ ሽዕሮም፣ ኩሉ በስ እግልሚ ህቶም ለዓዳት ወተቃሊድ፣ ያዕኒ ለአሳስ እቡ ምኑ እንደ ቀንጸው ቱ ለመጽኦ። ለሀለ ልቡሉ ናይ ስኒን አለ አስዩፋት ዲቡ መጽእ፣ እሊ ሕላብ ኢትብሉ ከርጢሾ፣ ዐተሩ እሊ ለሀላ ኩሉ እንደ ረፍዐው መጽኦ። ናይ በዲር ናይ ስኒን አለ ሰሩ ናይ 200 ሰነት፣ ናይ 300 ሰነት ታሪክ ለቡ አስዩፍ፣ አላት፣ ሓጃት ብዙሕ ታሪክ ለቡ እንደ ጸብጠው ቱ ለመጽኦ። ወነፍሶም ለአዳምመ ለዲቡ ልሻርኮ ዐባዪ ግልሚ እግለ ዓዳት እግሎም ለመርሖ ዐባዪ ሰብ ለዓድ ቶም። ምን አይ ቆምየት ያኒ። ግሩም። አዜ ለመጽእ ለሀላ አውካት፣ በርናምጃት ናይ ፍርቀት ዓዳት ወተቃሊድ ስብሪት ሚ መስል እግል ኒበል እንቀድር፧ ፍንቱይ ዲብ ጠወሮት መቅደረት አዳም። አይወ፣ ሕነ መስለከ፣ ብዙሕ ቱ በርናምጅና፣ ወእንሻላ፣ ወብዙሕማ፣ ያኒ፣ ጠለባት ለአቀረብናሆ ለለዋጄት ውሊታት ሐቆ ለይተአመመ ግና፣ ሐቆ ሰርሐው ግና፣ እግል ነአድርስ ወሕናመ ኖስነ ክም ፍርቀት ስብሪት ካሴት ለገብእ ለአዳሌናሆ ኖስ እግል ነቀድሙ ዲብ ሸዐብ እሊ ተማም ለበል አነ፣ እሊ ናይ ቀደም ለዐለ ገሌ አይ ቆምየት ዲብ ክልኤ ሰለስ ለገደምናሁ ናይ አይ ፈናን ሀላ፣ ምስል ረክሳቱ፣ ምስል ዓዳቱ፣ መላብሱ፣ ኩሉ አይ ሓጃቱ። አይ ሓጀት ከእተ አካነ እንደ ጌስነ እንደ ሰወርናሀ፣ ለመነባረት ናይለ ዐድነ ለነባሪነ ለሸሬሕ፣ ለትራስነ ለሸሬሕ፣ እግል እሊ ጂል ለሓል እግል ልድረስ ምኑ ለቀድር ብዙሕ ሀለ ለአዳሌናሁ። ወኖስነ ከማን እግል እሊ ጂል ለሓል እግል ነአድርስ፣ ወለ እግል ነአውርስ ሀለው ኢኮን፣ አዴመ እበ ትቀደረና ነአውርስ ህሌና፣ ምብዝሖም ወርሶ ወደ ምብዝሖም ህቶም ቶም ለጻብጣም ለሀለው። ምብዝሕነ እኮ ክም በዓል አኔ እት በዲረ ሰዕሰዐት ለዐልና፣ ወዴህኒ ዲብ እዳረት ወዲብ ዳይሬክቲን መናጀራት ገአና ነአደርስ ወእመርሕ ህሌና። አዴ ለውኩላመ ወለ ጻብጣም ለሀለው፣ ሀይኒ ኢኮን እሎም ቶም ለሀለው ወዴ። ከእሊ ነአደል ሀለ ግነ በርናምጅ ብዙሕ ቱ። እንሻላ ረቢ ደሐን ለአጽንሐነ እንዲ ኢኮን፣ ሐቴ ዲብ አቃሊም ጀውለት ግኒዴ፣ እለ ዓዳት ወተቃሊድ ከፎ ክም ሀላ፣ ምኖ ምኒነ እግል ልድሮሱ ለወጅቦም ኦሮት ከእቱ ለሀላ፣ ነፍሱ ዲብ ካርጅ ለልትወለድ ኤሪትሪ ሀለ ብዙሕ እለ ዓዳቱ ወተቃሊዱ ለይአምር ጂል ሀለ ብዙሕ ሸባብ ነኣይሽ ጂል ሓር ሚ መስል ዓዳት ወተጣውር ናይ ዐዶም መስል እሊመ ኩሉ፣ ወምስሉመ ግለ ምጅትማዕ ለእግልነ ይመስል ጄራና ወለ ጋና ጸዓዱ በሎም፣ ከዋጃት በሎም፣ እሊመ ግለ ዓዳትካ እግል ተትአምር ላዝም ዮም እበ ህሌት እካ እግል እግል ትሽቀ ብከ። ኖስ ለማንዴረትካመ ምን ረፍዕ ናይ ምን ተ እግል ምን ራፍዓት ለማንዴረት ተ ኖሰ ተአምሮ ናይ ምን ተ ለኖሰ ሐተ ተእምሮት ተ ብለከ ህሌኮ። ክበ ህሌት እነ ሕነ ቀድረት እደ ብዙሕ በርናምጅ ብነ ሕነ ክም ስብሪት እብለ እዴ እሙ ማሙ ለህሌና ወፍርቀት ናይ ሕኩመት ሰበት ገብአት እብ ኖስከ ናይ ፕራይቤት ኢኮን ዐለ ኬፍከ እንደ ጊስካ ዮም ክእን ንጉስ ዮም እሊ እግል ኢዴ ይትቀድርኒ። እግልሚ ማልየት ምን ገብእ አይ ሓጀት ምን ገብእ ሕኩመት ሰርሕ እግልከ እጃዘት ክም ሀበተከ አይ ሓጀት ዲብ እሊ ትወዴ ኩሉ ለመጋይስና ወለመትገሳይነ እብ ደረጀት ሕኩመት ለንትሐረክ ፍርቀት ሰበት ጋነ እሊ። ግሩም እንሻላ ረቢ ሰዴኩም ወእንሻላ ፈናን አው መስኡል ፍርቀት ዓዳት ወተቃሊድ ስብሪት አሰይድ አሕመድ እብራሂም እበ ለሀብከና ቱ ተውዴሕ እብ ስም መተቅብለት እግል ሐምደካ እፈቴ ወእንሻላ ዲብለ መጽእ ለሀለ ወክድ እብሊ ወምኑ ወለዐል ወብዕድ ሰርገል ዝያድ ተውዴሕ እግል ተሀበና ሰእየትና ተ። እግል ዮም ምሴ ሹክረን ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት በርናምጅ ቴራብ ምስል መስኡል ፍርቀት ዓዳት ወተቃሊድ ስብሪት አሰይድ አሕመድ እብራሂም ሰቤ ለወዴናሃ መቃበለት እትለ ታመት ህሌት። እንሻላ ዲባ ለመጽእ ሀላ አውካድ እብ ብዕድ ጽባጥ እግል ንትዋጀህ ቱ አስኩ ደሐን ወሰላመት ሐደግናትኩም።